pyrkhat yong ki, ya ka jingyoh jngai yong ki. Wa tip ki, wa em kam i pynneh pynsah ya ka niam ka rukom ka yong i. Em kam i pynneh pynsah ya ka riti ka dustur ka yong i. Ki, da man ki ki nongpyrkhat luti, wa da yoh jngai ki, wa toh u neh u sah ka niam ka rukom ka yong i. Em kam u pynskhem i ya ki khynnah rit, da man ki leh kam ki symboh ka tynrai ka niam ka yong i. Ei khublei ya khamtam kam i ki advisor, kam u Spiton Kharkongor, K S Marbaniang, u president yong kini ki seng khynnah, ka Mira Rakhar, ki wi vice president, ki secretary, kam u Pyniaid Suk Lyngdoh, u Paya Synrem, assistant secretary, wa di u Sar Gidon Kharmawphlang, u man kam u treasurer. Kini toh ki bru kiwa da pyrkhat luti, u chem ya kini, u pynman, u sdang ya kini ka lympung ki khynnah. Nga da wa da ka jingsngewnguh ka yong ki, wa da yoh jngai ki neibynta ka mynried ka yong i, u pynneh pynsah ya kini ka niam ka riti ka dustur ka yong i. Ei khublei ki chi hajar nguh. Tæ heini por, wa kyrpad i ni khon ki ksu i khynnah ka yong i. Wa phi toh man phi ka generation mo, ka pateng, wa em ha tam, wa yoh phi kam kani ka lympung. Tæ por yong i, wa em yoh i ka kam kani ka lympung, kumno wa. Ningba kani ka lympung, wa yoh wa da man ki khynnah yong i, wa chia, wa chlur, wa da nud ki win ha jong stage. Kam nga la hi por nga, mnu win, pat, wi ksa yong kini ki hep rit, kiwa da e ka jingklam phang tene, ki nuksa yong kini kiwa pynlai. Kiwa pynlai kini ka program ne ka sngi. Man ko wa yoh suk, wa man ki khynnah kiwa chlur. Nga da wa da jingsngewkmen, kam sim yong nga da wa da jingsngewkmen skit, wa yoh u yoh, wa ka seng Raij, ka seng Khasi yong i, dang ku ka chakhmat, dang man ka le, ka seng, lane u pynneh u pynsah ya ka riti ka dustur ka yong i. Khynnah, phi, wa kyrpad kyrpad ya phi waroh, u man phi ki khynnah kiwa chlur, u mih phi chakhmat. Tæ phi o lang bun na pyrdi ki yong phi, tang em phi tæ jingsarong mo, tang teng phi ki ha jong stage. Wat nga le nga sngaw ha man u klam, wa yen he kam ini rasan, tang em tæ jingteng o. Hynrei phi toh phi wa em ha, da yoh phi kam ya kani ka platform, kani nangba kini ka lympung. Wa da pynchlur, da yoh phi tæ jingchlur, u dang mut phi u yen, u mih chakhmat. Wa le, u kyntu ya phi ki khynnah, u man phi ki khynnah kiwa tip ya ka akor ka burom. Wa naduh tene kini ki nonglam khmat na ki hep rit ki jingklam phang yong ki hep rit de. Tæ mi jingklam chaphang riu da bi ya ka akor ka burom. To man phi khynnah kiwa yar ka jingmut ka jingpyrkhat. Hawa ong o yar ka jingmut ka jingpyrkhat. To man phi ki khynnah kiwa stad. Ntu man phi, jong i barabor, sarong ya la i jong, burom ya ki wi. I ki kwah ong ini kyntien, ntu, jong chem o katu ka ni ki khynnah ri jong i mo, jong man ki u klam bein ya ki niam yong ki wi, ym hoi man i kam tæ. To man phi, u em phi ya ka akor ka burom, ym hoi pynrem phi yong ki wi ong phi, o ka niam yong i, ko bha, ko me, ha, to man i u sarong. Hynrei ki mo i wi kyntien, jong i barabor, phi ki hep rit le, jong sngap ki lyngba ki sur le, ngait skhem o, wa jong ki, kune i yong i de hi, tangwa, burom i yong ki wi. Manda im phi ha ka akor ka burom. Ki bru hi u klam i phi, ki bru ong i phi, ah, pat kitai ki niam tynre, pat kitai ki niam tynre, tip ki im ka akor ka burom. Tip ki klam ya ka akor ka burom. Mo ong phi a katai ka niam, kam ti ka ni im ko. Aha, ym hoi. Pat, ya ka jingleh bha yong ki wi. Ini por le. Kwah u chim ya rynsan. Kwah kyntu ya ki bei, ya ki man bei, ki man pa. Phi ki man bei, ki man pa. Da man phi kam ki nongbet ya kini ki symbai. Mo, ong ya ki symbai ko bha. Da lada la yung la sem. Tip i ri, da, tip i sumar ya kini. Kyrmen i, wa ka mynried yong i, man ko wa chia. Wa ka niam ko yong i, u neh u sah ko, wa ka niam ko yong i, nang man chu ko, wa pho, wa phe. Ini por le, nga ta ko da jingsngewkmen mo, wa da, wa kani, da em i kani ka jinghikai chlem tynre. Bun na pyrdi yong i khynnah kani da yoh ki jinghikai chlem tynre. Kwah u chim ya kani ka rynsan sa chisien. Kwah u e khublei ya ki nonghikai. Wa hikai chlem tynre. Wa da kreh chitom phi. Wa da yoh jngai phi. Wa lyngba kani ka jinghikai. Wa kini ki khon ki ksu, kini ki khon rit, ki khynnah rit, ki hep rit yong i. U skhem ka jingmut ka jingpyrkhat ki. Wa tip bniah ki, chaphang ka niam ka rukom ka yong i. Khublei chi hajar nguh, khamtam ya ki president, ki secretary, ki circle, ki waphær, ki waphær yong kini ki jinghikai chlem tynre. Khublei chibun ya phi wa da kreh chitom ya krehlang phi, wa da e phi ya ka met bad mynsiem, wa da em phi ka jingthrang wa pynneh pynsah ya ka niam ka yong i. Ngi ko wa ki sah delegate, ki khynnah yoh ki jingmyntoi da wa ya share lang ki na kawi ka circle cha kawi ka circle. Yoh jingmut jingmyntoi ki chibun eh. Ya sa sien pa u ban ya ki bei ki man bei, ki man pa, ki ma ki woh, wa heh kawa sien, u pait u ri u syndi, u pynheh pynsan ya kini ki symbai ki yong i, ka symbai ka mynried kawi, ka mynried kawa pynneh pynsah ya ka riti ka dustur ka yong i. Chwa chwa ma phi ki hep rit tip ya ka akor ka burom, kune i yong i de hi burom i yong kiwi. Khublei chibun, chi hajar nguh, wa u Blai Kynrad u emlang u wa phi ki mun ki diang, wa u Blai Kynrad hi u kyrkhu kyrdoh ya phi, wa ka mynried ka yong phi u man ko ka mynried kawa chia bad kawa phyrnai. Khublei chibun, khublei chi hajar nguh.